Ingeta, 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 mpangi zame babena Kongo mu nza ya mvimba, bobo bena branché mu ntangu yayi beti kutulanda. Et là, c'est votre humble serviteur, l'aigle géant du Kongo Central, Mbuta Nzinga Kawandiako, Mfuma Ndamba, mwana Nsundi, yenge mu utatu kia mase. Vraiment, bonso bu luzeye vo, nsangu za ntoko, nsangu za ntoko Mbuta Nzinga kanatanga. Alors, nsangu za ntoko, e zizidi diaka. Ingeta tuviokisa, Mbuta, tuvioka. Ingeta, yenge kieno. E matondo, mfumu. Ingeta tena kintwadi. Bonso kaka bu luzeye vo, Mbuta Nzinga Kawandiako, BAM TV, votre chaîne qui éveille des consciences, a toujours des informations à vous informer. Il a toujours des matières à vous donner pour aider nos frères bena Kongo, bena mu nsi za nda, basisa ntoto miau, basisa bakulu bau, basisa lusansu luau, bayika mu nsi za nda. Alors, j'ai l'obligation de vous informer mambu bonso meti viokila ku nsi yeto. Vraiment, unu kiaki si twavovila diambu ditadidi déboisement, déboisement, nzengolo a minti ku nsi yeto. Donc, mpasi. Mpangi zame, je vous dis, le Kongo Central, je ne sais pas si c'est sabotage ou quoi, kieti bakula ko. Donc, nsi yeto ya Kongo dia Kati, beti zenga minti mu mpila yimosi, ka bakula ko. Alors, si twakiyuvusa peut-être, est-ce que nzengolo a minti yoyo, luyalu lwaveni yo luve lolo, nzengolo a minti yoyo, est-ce que mu ntombokolo a tini kia nsi yeto? E tombanga muzayanga, e siki mpia. Mais pour votre information, je dois vous informer que minti mio mi beti mio zenga kwani, mu diambu dia sadilanga makala. E Tata Nzambi, kiadi nsi yeto. Donc, tutambudidi mu kitula nsi yeto minzanza ye minzanza, mu diambu dia kwani makala. En tout cas, dina diambu dimosi dia mpasi ye dia kiadi beni mu mona vo, vraiment, le déboisement a pris vraiment la place ku tini bia nsi yeto, minti mieti zengwa, donc, sans luyalu kazaya vo, ye tanina nsi yeto, ye tanina ntoto yeto, kadi minti isalanga jouer rôle mosi ya ngolo mu luzingu bia beto bantu. Alors, bu tuti zenga minti, kiambote, mbuta muntu. Bu tuti zenga minti, nous devons tenir compte ya climat evo peut-être ya ntoko za nsi yeto tuti bebisa. Kongo Central kasidi zimfinda ko. Mu diambu dia nki? Makala. Mu diambu dia nki? Mabaya. Mu diambu dia nki? Alors, nzengolo a minti yoyo, il a fallu yakala profiter kwa nkangu wonsono evo kwa province, evo ku ntombokolo ya makanda meto, evo peut-être ya nsi yeto, mais tombanga yakala nkutu muntu mosono nkatu. Mu diodio, tweti lomba kwa beto babonsono tuvumuninanga mu ntoto mia Kongo. Kwa beto bonsono tatuka mu ntoto mia Kongo. Kwa beto babonsono tuvwidi Kongo dia Kati. Nous devons prendre conscience. Prenons conscience ya tini bia nsi yeto. Sinon, tweti vonda ntoto mieto. Mini bu mieti selukanga mu mazulu, ntoto bu keti yamanga ntangu zonsono, kadi parasoleil ya ntoto i minti. Bu tuti katula parasoleil yoyo, ntoto yanduka, yanduka. Tombanga mutomisanga bidia bi tuti kuna, e siki nkatu. Raison pour laquelle vous êtes devenus, avant de produire quelque chose, il faut mettre des produits de ce que nous appelons des engrais chimiques. Oh, sumba keti zi NPK, sumba zi urée, keti sumba keti zi dicrovert, sumba keti zi fongicide. Pour quelle raison? Pour faire croître, ou peut-être pour faire la bonne croissance mu bidia bi tweti kuna. Bakulu beto ka basadila bima biobio ko. Mu diambu dia nki? Bazaya zitisa mina mia nza, mina mia Kongo. Mina i nki? Minsiku. Bambuta bata kingana vo, nsi umbwana nsiku, kunati nsiku ko. U beti kwenda mu kulu kumosi, beno mpe diatila mu kulu kumosi. Mais unu kia ku Kongo Central, ka musidi mpila yoyo ko. Mu diambu dia nki? Lutala, tala, minzanza ye minzanza. Lutala, ka kusidi ka mfinda yimosi nkutu ko. Beto bu tabutuka, kwaku ku zimfinda kwakala. Zimfinda za zinene, bu kotele vididi. Ye zimfinda za nlongo, zakala vo nsiku mu kota. Bantu bakala ba kiasolwa bakala kotanga mu zimfinda zeto. Bu tuzeyi mu lusansu lwa Kongo, batukambanga peut-être bamfumu a ntoto, ou peut-être batekolo evo bana kaka bena ye luve mu kota mu zimfinda za nlongo zina zakala. Mais bu wele kuna, fweti kwenda ye diambu dia ngudi, di wele tambika ku mfinda, mpasi ye moka ye simbi bia ntemo bia kanda dieno. Bu tweti vova mpila yayi, mfinda za nlongo ka zasala diaka ko. Zazo zamana sadilwa makala. En tout cas, kiadi mu mona vo kanda dia Kongo zimbisi lusansu. Kiadi mu mona ye kinkenda mansanga dada mpeleko ka meti monika ko, kansi mu nsi ami ntima, ntima ami wena wadikama ye maniongo, mu mona vo mfinda, mfinda, mfinda zasisa bakulu zeto, ce que nous appelons des forêts sacrées, ka zasala ko ku Kongo dia Kati. Beto bu twabutuka, twabwana mabenga ma nlongo, mfinda za nlongo, matadi ma nlongo, milomi mia nlongo, minzanza mia nlongo. Mu tweti vova mpila yayi, ka miasala ko. Mu diambu dia nki ka miasididi kwe? E nzenza, wiza wantungila vata diami, mosi mono mvwidi nsi ami, salu kiami nkie? Lwameni yamba makanda ye zindinga, mayizi zimbisa lusansu lweno, sakana na kibakulu beno, sabotage mosi ya ngolo beni. Alors ngeye Nkongo, e zimbale, kotele mu vulubumbu, kotele bonso seke dia fwa disu. Kiadi, bakulufidisidi nlongi wa nsilulu, wizi vutula lusansu lwa kanda dia Kongo. Mais tomanga kutu mu kunkwikilanga esiki mpia. Kiadi kwa beno. Kadi bikunanga muntu, i biobio kena yonzika. Udianga mfilu, yani ulombanga meno. Bu tweti dia mimfilu, tuzayanga nu mbazi, meno lomba yani. Bu tumeni kwanga zimfinda za nlongo, bu tweti mona vo zimfinda ka zisidi diaka ko, conséquences kala zina kala. Bu tumeni sumuna mabenga ma nlongo, conséquences kala zina kala. Matadi ma nlongo, bu tubokilanga vo grotte, tumeni mo sumuna, conséquences kala. Milangu mia nlongo, milangu, zinto za nlongo, tumeni zo sumuna. Tanga bizumba mu milangu mia nlongo, tanga bizumba mu zimfinda za nlongo, minzanza mia nlongo, beno kinsuza ni tanata. Luzaya dio vo, luzaya dio vo, conséquences réelles zina kala. E kutu, batufidisidi nlongi wa nsilulu, wizidi mu kutulongila. Mais toma mu kunkwikilanga esiki nkatu. En tout cas, kinkenda beni mu mona vo déboisement zikotele mu bitini bia nsi eto, mfinda ka zisidi ko. Alors, kwa beto tuti bakula minsamu. Bampangi zame bena Kongo, beno lwena mu nsi za nda, beno lwabeki fioti mwa zimvwilu, lutelama ye tala nsamu wa déboisement ya nsi eto. I dina tuti kulomba, lwizeno, twasimasaneno moko na moko, mpasi twavwanda kintwadi ye zaya bwe tuna sila mu diambu dia nsi eto. Kadi nsi eto yayikidi kimpangala. Kimpangala, yenge mbuta muntu. Kimpangala i nzo yatungwa, yalembwa mana, ikondolo matolo, ikondolo bielo, kionso kima, kilau, kimpuku, nsusu, ngulu, nkombo, kakota kwani, kawesila, yikenda kwani. Ba bimpumbulu mpe, tanga binsuza. Kimpangala kiaku ko. Alors, vata dieto dia Kongo dia Kati, i tuti vovila vo Kongo Central diayikidi kimpangala, bangulu ye bambwa basala mo bazolele. I dina ngiti kulubokila, bampangi zame, luzibula matu meno ye meso, matu luwa, meso matu mamona. Mpasi vo ntu eto watu, ntu wau i muntu uyindulanga mu kati kwa ntwani. Mu dio tuti kulomba vo lwizeno, twavwanda kintwadi, twayindula ye zaya vo nki tuna vanga mu diambu dia nsi eto ya Kongo. Kadi minzanza kaka misidi kwaku ko. Minzanza. Raison pour laquelle, ou peut-être je pourrais vous informer que l'Aigle Géant se fit réfugier au village pour venir prendre de telles solutions, mettre fin à ces déboisements et peut-être réfléchir comment peut-être renaître encore des forêts, ce que nos ancêtres nous ont laissé. Raison pour laquelle la présence de l'Aigle Géant au Kongo Central, c'est venir et restaurer, faire la restauration et de vous éveiller plus, d'accompagner le combat de l'Aigle Géant du Kongo Central qui est Mbuta Nzinga et Kawa Ndiako. Donc, ensemble avec vous, nous allons bâtir un empire meilleur. Ensemble avec vous, nous allons restaurer le Kongo Central. Mpangi zame, wunu ka mbazi ko, wunu kiaki ki, ka mbazi ko, mbazi kila. Mambazi ka tuzeyi mo ko, kansi wunu kiaki ki, i wunu tubindamene, baka nzengolo. Contactez l'Aigle Géant du Kongo Central. Contactez Mbuta Nzinga Kawa Ndiako. Et notre contact, c'est +243 89 78 42 349. Là, nous sommes sur WhatsApp. Appelez-nous, appelez-nous, appelez-nous. Tusala, tusimbasana, non. Réfléchissons ensemble de prendre des solutions majeures. Je vous dis des solutions majeures. Ka fingasana ko, kitingi yenki, non. Nous sommes un, nous sommes le Kongo Central, nous sommes les Bakongo, nous sommes les Bena Kongo. Notre terre, c'est terre du Kongo Central. Et j'ai dit, à partir de la rivière, à partir de lac Mai-Ndombe, qui est le rivière yo yena ku niveau ya Bandundu, wenda ti ku Mbu wa Kalunga, nous sommes les Bakongo. Donc je vois l'Angola, je vois la RDC, je vois le Congo-Brazza, je vois le Gabon, je vois la Cameroun, Sud Nigeria, le Guinée. Nous sommes très nombreux, vous les Bena Kongo, et prenons conscience de notre mission principale, que les Pères célestes ou nos ayants droit ou nos pères venus de l'étoile de Kakongo nous ont confiée, raison pour laquelle on s'est réfugié sur l'Afrique centrale pour venir être le cœur et la tête de l'Afrique et préparer l'Afrique, préparer le Noir et diriger le monde. Votre mission, bino bobungisaki yango, kiadi kwa beno. Bwabu ntangu ifweni mu futumuna lusansu, ntangu ifweni mu futumuna, kadi ngeye Nkongo kukizeyi ko ngeye u nani. Lulanda nkunga wau, si lwazaya ngeye Nkongo u nani. Alors, bu lulanda nkunga wau, tuna tulanga zi paysage, c'est parce que lwamona vo déboisement bo tubiyeke na ku nsi eto, lwamona, kansi lulanda nkunga wau, mu nkunga wau wena ye malongi ma ngolo, si lwakivisa ngeye Nkongo i nani. Ya tata kwani, mbuta, nkumbu izimbakene fioti, mbuta Makambila, ngeye nlongi, kansi wayika kwaku nlongoki. Kiadi kwa ngeye nlongi, wayika kwaku nlongoki. Mbe ntangu ifweni bwabubu mu kituka nlongi, mpasi walonga bana baku, baleke baku. Ntangu mbe ifweni. Katuka nlongoki, kadi ngeye u nlongi wena. Et l'Aigle Géant a compris cela, et je suis devenu nlongi. Nlongi ka wa mpova kaka ko, avec des actions concrètes. Et en plus, si yakulusonga travail tusala, l'Aigle Géant, à ce qui concerne déboisement ya nsi eto, et l'Aigle Géant se prépare en conséquence de planter des plantations basées sur des plantes fruitières, comme mutu zeyi, nsafu, mimanga, mavoka, makokoti, maba, ye bia bingi bingi, minti mia mingi mingi mifeti kunwa, mpasi mu sala lutter contre déboisement climatique. Et là, c'est votre humble serviteur, l'Aigle Géant du Kongo Central. Et un grand merci à notre leader charismatique, qui est Mfumu Mwanda Nsemi, l'homme à la tête chauve, à la soutane jaune. Yandi wena mfumu a bamfumu Ne Makandala, le grand Walesa Ne Mavwemba Nkosi, le formateur des rois et des prêtres, Mfumu Mwanda Nsemi, matondo kwa ngeye. Tuna vana remerciement kwa équipe technique eto, hein, peut-être équipe technique. Et vraiment, un grand merci kwa yaya Nsambu. Yaya Nsambu wena ku niveau ya technique. Vraiment, yaya Desuwa, yaya Dizolele, tozwaki caméraman ya mwasi oyo azo kojouer un grand rôle na BAM TV. En tout cas, soutien na bino ekozala malamu mingi. Nsima ya mikolo bokomona ye parce que azali mpe journaliste. Kala mingi te akobanda koleka na bilili. Ouais, ba reportage ebele ya BAM TV, ye moto akobanda kosalaka yango. Nkumbu ani yaya Nsambu. Donc, yaya Desuwa, yaya Makiese, vraiment, votre sœur est là, hein, yaya Nsambu est là, soutien na bino ekozala très kitoko epai ya caméraman na biso. Actuellement, azo kojouer rôle ya caméraman, mais lobi lobi akokoma kojouer rôle oyo nazo kojouer parce que elle est journaliste. Un grand merci à lui vraiment. Un grand merci na bino nyonso, kwa beno babonsono lubeki wola mu kutulanda. Matondo, matondo, matondo. Bimpe feti twadisa. Ngeye Kongo, toma zaya dio. Bungu kiatingi kusibama. Nzoba kwa kuta-